Minyɛmimɛi Ablade abii, Odehe abii, miikpee nyɛ kɛmiiba Reeby Ananu Taŋkpaa nɔ. Miiha nyɛ awaawaa atuu hu kɛmiiba anɔkwale yɛ Ga nifeemɔ nɔ. Tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, nyɛ nyɛmi yoo Akɔkɔi Akyerɛku, miiye nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ he otsiami. Ŋmɛnɛ hu nyɛkɛbake mi. Mile akɛ miha ni nyɛtara shi kɛtsɛ fioo. Shi bei amli ni wɔkɛ machine tsuɔ nii, ni wɔyeko emuu lɛ, wɔhe baafi wɔ fioo nɛkɛ sɔŋŋ. Shi moŋ kɛji eba lɛ nakai lɛ, Yehowa Tsɔfelɔ diɛŋtsɛ edro wɔ kɛ nilee, ni wɔnyɛ wɔjaje nibii ni wɔkɛ nyɛ akpe. Kɛji okwɛ mi lɛ, bɛ anɔkwale yɛ Ga nifeemɔ nɔ. Minyɛmimɛi fɛɛ, maha nyɛ Happy International Women's Day, nakai blɔfo kɛɛ wɔkɛɛ lɛ. Yɛ Ga mli lɛ, bɛ makɛɛ akɛ miikpee nyɛ ni miiha nyɛ fɛɛ ayekoo kɛ yoofeemɔ. Ŋmɛnɛ wɔyɛ yei agbi, wɔnya yei ahe, ni wɔjwere yei. No hewɔ yɛ Anɔkwale yɛ Ga nifeemɔ nɔ, mikɛ wɔnyɛmi yoo ekome eba nɔ, ni mikɛ lɛ abana sanegbaa. Kɛji onine shɛ flyer lɛ eko nɔ, bo obaana akɛ yoo fɛfɛo ko ka mfoniri lɛ nɔ, eka mishishi. Ni mikɛ yoo nɛɛ eba Anɔkwale yɛ Ga nifeemɔ nɔ ni mikɛ lɛ abagba sane. Ejaakɛ wɔ Anɔkwale yɛ Ga nifeemɔ kɛ Reeby TV lɛ, wɔkɛ lɛ miiye International Women's Day lɛ, ni wɔmiifla lɛ, wɔmiikpee lɛ, wɔjwere lɛ akɛ wɔkɛɛ lɛ ji wɔ hu wɔ International Woman of the Month. Mɛni hewɔ ni mawie nakai? Blema ko lɛ akɛɛ kɛji aatao datrɛfonyo, aatao lawyerfonyo, aatao teacherfonyo, nɔ fɛɛ nɔ ko ni aatao ni eji nitsumɔ kpakpa, bɛ Gamɛi ji mɛi ni atsɛɔ. Amrɔ nɛɛ, ebɛ lɛ nakai. Shi mɛi fioo bɔ amɛhe mɔdɛŋ akɛ amɛkɛ Ga baashɛ he ni esa akɛ wɔshɛ. Amɛkɛ Ga baaya shɔŋŋ ni mɔ fɛɛ mɔ ana ale akɛ Gamɛi yɛ mli. Ni nɛkɛ wɔnyɛmi yoo nɛɛ, dani matsɛ egbɛi, makɛɛ bo akɛ ebɔ ehe mɔdɛŋ jogbaŋŋ. Ŋmɛnɛ wɔkɛ wɔnyɛmi yoo, Doctor Edna Mark Addy, eba studio lɛ mli ni wɔkɛ lɛ baagba sane. Ni eyɛ naakpɛɛ akɛ, kɛjɛ be ni minu nɛkɛ gbɛi Mark Addy nɛɛ, minako Mark Addy ko ni aspɛlɔ lɛ M A R K dã. Hewɔ ŋmɛnɛ, doctor baatsɔɔ wɔ nɔ ni hewɔ ni lɛ egbɛi Doctor Edna, shi moŋ nuu Mark yɛ sɛɛ dani Addy hu. Dani mikɛ doctor baagba sane lɛ, too lɛ be ni akɔkɔ mifeɔ lɛ, hani madɔ̃ he, mahere kɔɔyɔɔ, manu, kɛji miba, maha ni doc agba wɔ sane, etsɔɔ wɔ nɔ ni hewɔ ni e Mark lɛ M A R K. Miiba nɔ. Be ni dani maya mikɛɛ bo akɛ, mikɛ lawyer Edna Mark Addy, the only Mark Addy ni mikɛkpe, ni egbɛi M A R K. No hewɔ, doctor diɛŋtsɛ baatsɔɔ wɔ nɔ ni hewɔ ni egbɛi eji nakai. Ni makai bo hu akɛ lawyer, doctor ji Woman of the Month, International Woman of the Month. Okaiɔ okwɛ Anɔkwale yɛ Ga nifeemɔ, akɔkwɛ atsɛrɛku, minyɛ yɛ otsiami, ni mikɛ minyɛmi yoo, Doctor Edna Mark Addy. Doc. Doc. Ofainɛ mami. Doc. Yes. Wɔmiikpee bo kɛmiiba Reeby Television lɛ nɔ. I know you are, Doc. Bo diɛŋtsɛ wɔle akɛ wɔha ni etɔ bo diɛŋtsɛ, ota shi ona tsui oha wɔ. Shi Doc, miyɛ sure akɛ mikwɛlɔi lɛ, amɛbaasumɔ ni first of all lɛ, ogbala mli otsɔɔ amɛ nɔ ni hewɔ ni bo lɛ o Mark lɛ M A R K ji Mark lɛ. Shi tsɛ ogbɛi fɛɛ dã ni otsɔɔ wɔ gbɔmɔ ni ji bo. Ehewɔ nakai nɔŋŋ tamɔ bɔ ni okɛɛ Doctor Edna Mark Addy ji migbɛi fɛɛ. Ehewɔ Mark lɛ ni ji M A R K. Original name lɛ, surname lɛ, tamɔ bɔ ni nyɛkɛɔ lɛ, is M C A D D Y. Ehewɔ nakai. Shi gbɛfaa kɛ nibii komɛi hewɔ, nibii tsake fioo, no hewɔ ni Mark lɛ, mispellɔ lɛ M A R K. Shi gbɛi M C A D D Y, ni miŋma no hu. Ehewɔ mɔ ni misumɔɔ nakai hu baanyɛ atsɛ mi, enyɔ fɛɛ ya mi. Okay. Yoo, well, otsɔɔ nɔ ni hewɔ ni obuɔ nɔ nakai. Shi wɔbaakɛɛ akɛ shi fɛɛ mli MC lɛ kɛ Mark lɛ fɛɛ, blɔfomɛi agbɛi. Nakai nɔŋŋ ni. Ehewɔ, mɛni pɔtɛɛ ji nɔ ni feɔ bo Ganyo? Oh, nibii pii feɔ mi Ganyo. Wɔtaoɔ wɔle ogbɛi, ejaakɛ gbɛi Edna Mark Addy fɛɛ imported names, blɔfomɛi agbɛi. Mi nɛkɛ atsɛɔ mi Naa Kɔɔkɔi, Naa Kɔɔkɔi Akyerɛku. Miwebii lɛ le akɛ minɔ lɛ Onu shishi jio, Onu shishi jio, Akyerɛku Ntele. Ehewɔ bo Ntele, nɔ ni ji nɔ ni feɔ bo Ganyo? Ofainɛ atsɛɔ mi Naa Okaikor. Naa Oka, ahɛɛ. Ehewɔ bɛ Naa Okaikor okɛ, bɛ ŋmɛnɛ wɔkɛ lawyer, wɔkɛ Doctor Naa Okaikor mɔ ni baagba sane. Efeɔ akɛ doc, mɛni hewɔ ni wɔfeɔ lawyer kɛ, mikɛ lawyer and doc bɛ wa. Bɛ na ko manyɛ atsɔɔ nii. School lɛ ba, ya, baafee nii nɛɛ fioo. Dabi, wɔbaaha bo kɛgbe. Doc, wɔgba sane. Ŋmɛnɛ ayɛ International Women's Day. Ni wɔ invite bo kɛba biɛ ejaakɛ ohu wɔ international woman ji bo. Blema ko lɛ kɛji atao technocrats, atao elite yɛ Ghana nɛɛ, atsɛɔ Gamɛi kɛbaa hiɛ dani atsɛɔ Ashantemɛi kɛ Ayigbemɛi, fã bii lɛ baagbeɔ he. In fact, kɛji okwɛ merchants po, mɛi abɔ ni amɛtsu nii jogbaŋŋ yɛ Ghana nɛɛ, ni amɛtee school kɛtee hiɛ, Gamɛi ji mɛi ni blema ko lɛ amɛfaya mli. Amrɔ nɛɛ ebala akɛ mɛi babaoo wieɔ akɛ Gamɛi wɔsumɔɔɔ skul yaa, Gamɛi wɔhiɛ gbeleko, Gamɛi, ona akɛ nibii tsɛtsɛɔ wɔ ni esaaa. Shi wɔle akɛ mɛi komɛi yɛ mli hu ni amɛmiibɔ amɛhe mɔdɛŋ jogbaŋŋ. No hewɔ ni wɔkwɛ mli, wɔnine yashɛ onɔ, wɔle akɛ Ganyo ji bo lɛɛlɛŋ, shi English ablotsiri ni amli oyɔɔ mɔ nɛ. Mɛni hewɔ ni atsɛɔ bo doctor, ejaakɛ kɛ akɛɛ doctor, be nɛɛ mli ni wɔyɔɔ, jeee mɔ ni gboɔ abui pɛ ji doctor. Mɛi ni amɛtee skul kɛshɛ eko, amɛshɛ shɔŋŋ, no hewɔ akɛ nakai doctor, prof kɛ nibii akɛfɔfɔɔ amɛgbɛi anɔ. Onɔ doctor ni gboɔ abui aloo doctor ni otee skul kɛtee hiɛ? Ofainɛ, minɔ doctor ni gboɔ abui. Ehewɔ mitee medical school, ni migbe naa, mitsa nɔ kɛ training yɛ family medicine. Ehewɔ doctor ni gboɔ abui. Nakai. Te ebale tɛŋŋ akɛ Gabii, Gamɛi yɛ, Ga yɛ, ni amɛhu aya skul. Wɔ mɛni wɔle bo lɛ doctor ni, gba mi sane. Ga yɛ amɛya skul. Tsutsu mi, ni mida yɛ Ghana, mɛi pii, grandmother was very educated. Ehewɔ shia mli ni mida yɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni hiɛ, mile akɛ shi mɔ tee skul. Grandmother tee skul, esumɔɔ skul, ya esumɔɔ education, nakai nɔŋŋ ji enanemɛi. Actually, Edna, mi grandmother best friend, another very educated woman. No hewɔ ekɛ egbɛi wo mli, no hewɔ ni Edna, ehewɔ agbɛnɛ miha bo answer ni ji enyɔ. Last name lɛ, kɛ mi Ga gbɛi, kɛ agbɛnɛ mitsɔɔ bo nɔ ni hewɔ. Ehewɔ as much as no mli mikɛɛ oo Edna gbɛi ŋɔɔ, ni as mida, especially ni miyashɛ America, ni mina nɔ ni hewɔ ni ewo mi nakai, ehewɔ, etsɔ gbɛi ni I hold very proudly. Gamɛi pii yaa skul ni mida yɛ Ghana tamɔ bɔ ni mikɛɛ, mile Doctor Hammond Ayi, mile Doctor, Gamɛi gbɛi ji, you know, Layi kɛ nibii. Efee tamɔ nɔ ni akɛɛ bianɛ mɛi ni akɛ ŋwo. Bianɛ wɔyɛ media. Ni media sumɔɔ nibii ni ehiii, ejaakɛ nɔ ni sɛɛlɔ, nɔ ni mɛi sumɔɔ ni aŋɔ, ni aye nibii komɛi fɔ. Hewɔ efee tamɔ nomɛi ji nɔ ni focus lɛ tee. Shi mile Gamɛi pii ni tamɔ mi, ni yei ni are very educated, ni doctors ni gboɔ abui fata he. Okay, hewɔ bɛ, Doc, gba wɔ sane. Te o journey as a doctor began tɛŋŋ? Like, mi nɛkɛ, in Dako, I quite remember akɛ, in yoko, mbɛ shop akɛ ye nɔ ni shɔ 11. Ina mi yɛ, he ni wɔyɔɔ yɛ, mikɛ papa hi Sakumɔnɔ Estate, yɛ Lashibi. Ni nɛkɛ sane nɛɛ kɛ efee mi mlɔ po. Just on top of wɔ building, it was a flat. It was, wɔ building lɛ top lɛ. Ina mi yɛ, wɔ ŋmɛnɛŋmɛnɛ journalist, ni atsɛɔ lɛ Barbara Gaisey. By then, egbɛi diɛŋtsɛ was Barbara Sam. Ina mi yɛ lɛ yɔɔ wɔ floor nɔ. Okay. Shi ni mida kɔ ma mi akɛ mitaoɔ ni mafee lawyer. Ejaakɛ kɛ mikwɛ sini ni mina be ni amɛwo atade diŋ ni akɛ white lɛ mli lɛ, efeɔ mi fɛo. Ni kɛ lawyers lɛ daa ni amɛbu specs, ina mi, mihiŋmɛi hu gba minaa fioo. Hewɔ kɛ miwo lɛ fioo, mitamɔ no baasa mi. Shi nɛkɛ mami nɛɛ kɛ miyɛ wɔ porch lɛ mli ni ejɛ nitsumɔ ni eba, the way ni esaa ehe kɛ nibii lɛ, efeɔ mi fɛo, Doc. Wɔŋkwɛ lɛ hu, mikɛɛ, mitaoɔ ni mafee journalist tamɔ Barbara Sam. Hewɔ kɛ eba po diɛŋtsɛ, mawa lɛ kɛ ebag kɛbakɔ. Mile Barbara Sam, I don't, mile kɛji okaiɔ, gbekɛ bibioo, 18, room 1. Ni mato enibii kɛbajie lɛ gbɛ kɛ nibii up there. Along the line lɛ, kɛ mikwɛ TV lɛ, mina Gifty Anti. Efee mi fɛo kɛ oo, mi mafee eko. So that was how mi hu minɔ began. And funny enough, I did go to get the training. I became a journalist. And miyafee mi attachment first time yɛ GBC. And I got to see nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ ni inspired me so much, be mli ni I was a, and so this is my journey. And today, okay, a doctor like yourself I've met on my program. Hewɔ bo babaoo, onɔ te oje shishi oha tɛŋŋ? Okay, hewɔ. Be minɔ, ejeee shishi ni mina doctor ko ni makɛɛ misumɔɔ ni mafee doctor. Jeee nakai nɔ ji shishi. Shi tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, mi hu mɔ ni aspire ji minaa. And even though she wasn't a doctor, e push, ona, a push bo, no, ona akɛ mɛni ji the highest ni obaanyɛ oya. Hewɔ ni miyɔɔ Ghana, no, mile, miya school, nɔ fɛɛ nɔ mijoin ko doctor yi. Kɛta miyɛ nyɛmi ni ebi, ni ji bɛ nephew, blɔfo baakɛɛ nephew gbo. Ni hewɔ no, ni mina mile, even at a younger age, akɛ nɔ ni gbe lɛ, jeee nɔ ko ni esa ni egbe lɛ. Hewɔ no ji he ni nakai nii nɛɛ ba akɛ, kɛ mina, even though I was young, ekolɛ ŋwɛi nyɛ ba mi shi. That's what I started akɛ shi, okay, kɛ doctor, mafee doctor ni mikɛku nii nɛɛ, ni no mikɛta shi. Hewɔ. Ablade abii. Odehe abii. Bɛ anɔkwale yɛ Ga nifeemɔ nɔ nyɛkã nyɛkwɛɔ. Ni nyɛmiikwɛ wɔ hu yɛ Ribi anaa nɔ Tankpan TV lɛ nɔ. Kɛji kpaako ni oba kpaa nɔ, bɛ share mɔ link lɛ ni otsɛ onaanyo ko. Kɛɛmɔ lɛ akɛ Lawyer Edna Mark Addy ŋmɛnɛ eba Ribi Television lɛ nɔ, ni ekɛ Naa Kɔɔkɔi Akyerɛku amɛmiigba sane yɛ anɔkwale yɛ Ga nifeemɔ nɔ. Anɔkwale yɛ Ga, bɔ ole, wɔbe, wɔtaoɔ wɔbe hu, shi Ga mli saji, nomɛi ni wɔgba. Ni kɛ wɔtee hu ni wɔhara mɛi ni wɔna nibii ni yɛ fɛo ni ehi ni esa yɛ Ga mli lɛ, wɔkɛ amɛ tsi obɛŋkɛ nyɛ. Wɔkɛ nyɛ baagba sane. Ekɛɛ mɛni, nyɛ hu nyɛna nyɛnɔ kɛjɛ mli. Doc kɛɛ lɛ enɔ enyɛmi ko hewɔ ni eyaba lɛ nakai. Doc baagba wɔ sane. Wɔkɛ nyɛ hu baaya ni nyɛyakwɛ nibii ni Doc. Ebaafee nyɛ naakpɛɛ. Bɔ nyɛhaa madɔa he ekoŋŋ kɛji miba. Doc, ekɛ wɔ baaya hospital lɛ tɔ. Miba. Lawyer Mark Addy kɛɛ wɔ, ekɛɛ enyɛmi ko, be mli ni eda lɛ, enyɛmi ko bi hewɔ ni efee ehe akɛ ebaafee doctor. Agbɛnɛ lɛ hu lɛ, mɔ ni ekɛfɔ ehiɛ akɛ ebaakase, mɔ ji datsɛfonyo ni, shi moŋ nilee kɛ skul yaa hewɔ, ekɛɛ ekɛ enaa damɔ ehiɛ akɛ eeekwɛ enaa, bɔ ni afee ni lɛ hu eji gbɔmɔ wɔsɛɛ. Lawyer, Doc. Doc, ejɛ English Ablotsiri ni amɛ. Mikɛ lɛ yana sanegbaa be mli ni egbele helatsamɔhe naa yɛ Ga maŋ nɛɛ mli, yɛ Joma ni yɔɔ Ablekuma. Sane ni mikɛ lɛ gba, mile akɛ obaasumɔ akɛ obaanu eko. Wɔya ni lawyer, Doc, agba wɔ sane kɛ wɔba. Mikɛ lɛ baagba sane. Shi dani eba shi biɛ wɔbaaha lɛ nɛkɛ degree ni lawyer ni. Ni wɔbaabu lɛ. Fani majie mask kɛ mijie lɛ ebaawa akɛ wiemɔ hewɔ majie. Atsɛɔ mi Edna Amaka Mark Addy. Ganyo ji mi, ni afɔ mi yɛ Ga, ni Ga ni mida yɛ. Shi mishi Ga kɛtee America 30 years ago. Hewɔ dani mitee America, e country nɔ waa akɛ shi masumɔ ni one day lɛ mafee doctor. Ni be ko mɔ baabi Nyɔŋmɔ nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko baafata he akɛ Nyɔŋmɔ, kɛ ofee enɛ ha mi lɛ, mi hu moŋ mafee enɛ. Hewɔ midream lɛ ji one day kɛ mitsɔ doctor, maba Ghana back, ni maba, ni mama wa mimaŋbii. Efee tamɔ wɔŋa fioo, ni wɔmiigbele ekoŋŋ, ni wɔ nibii ni wɔfeɔ yɛ maŋ mli lɛ ji akɛ shi, it's general practice. I'm specialized, I'm a board certified in family medicine. Mi believe akɛ mɔ fɛɛ mɔ at least should have basic access to health. Nɔ ko ni ena facility ko ni eya. Hewɔ centers lɛ ni mina akɛ jeee ni maya yɛ Ghana maŋ nɛɛ mli ni mana eko ni there is a need, a medical need, ni mana gbɛ yɛ jɛmɛ, mabɔ mɔdɛŋ ni magbele nɔ ko kɛwa community lɛ. Ablekuma nɔ, nɔ ni ha ni eba ji yei hɔlɔi pii yɛ maŋ mli, amɛnyiɛ maŋ mli, ni kɛ akɛɛ amɛ akɛ amɛaafee ultrasound lɛ, amɛkɛɛ the nearest ultrasound ji Odumaŋ. Ni no po diɛŋtsɛ, ejɛkɛ ha mi mikɛ bo shi, ebaafee bo naakpa akɛ to amɛ, amɛnaa lɛ akɛ he ko ni jɛkɛ. Hewɔ, because of nakai, a lot of medical non-compliance, ekolɛ akɛ oyafee ultrasound lɛ ni akɛkwɛ nɔ ko, baby lɛ shikamɔ mli, aloo amniotic fluid po ni yɔɔ baby lɛ he. Amɛyaa, ekã amɛbapue akɛ shi amɛyɛ fɔmɔ mli, ni ofɔ amɛ, ni be ko mɔ oleee nɔ ko nɔ ko about baby lɛ shikamɔ mli. Hewɔ no ha ni last time ni miba, nɔ ko ni mina yɛ community lɛ mli ni mikɛ amɛ pii wie he ni amɛ We are checking their BP, that's their blood pressure, and so far we are getting good recordings, but just one or two that are having slightly high BPs. And we've been able to educate them on what they are supposed to do, and we are looking forward to see some of them, the ones with the higher readings, on Monday going, since we are now open. So hopefully it's going on well, and then we are picking out those with higher readings, and then we'll take it up from there. But are you expecting to see them come in? Oh, yes, because with the assurance they are giving us so far, looking into the area is a new site, and hopefully we are the only ones here that can give them that quality healthcare that they need. So they are looking forward to come to us anytime they are in need of us. So we are looking forward to seeing them. They have complained about the road, which also obviously is going to contribute if people are going to travel. We want to find out from you, do you have, would you take the healthcare to them at home? Should they not be able to access you here? And how accessible is the place? Okay, as we all can see, it's like a new site that is now developing. So we are praying, hopefully, with the figures we will get, and then we getting acceptance into the community, we will look forward into dealing with the roads and how they can get to us very well, because it's also becoming a challenge. They are also complaining as in where they are, and also if we gain acceptance, and then we will also look forward to that. Being a health screening, we are giving them health talk in their general health and also with the COVID-19 that we are facing, the measures put in place, what they are supposed to do, the regular hand washing, using of sanitizers, wearing of the nose masks and all that. We are educating them, and also so far we've been able to educate most of them. So we are looking forward to get over all this pandemic that we are having. Ofainɛ, majie mask, kɛ mijie lɛ, ebaawa akɛ wiemɔ lɛ majie. Atsɛɔ mi Edna Amaka McAddy. Ha! Bɛ mfoniri ni wɔtee wɔyakwɛ nɛɛ, wɔnyɛ Doctor Edna McAddy lɛ ehelatsamɔhe ni wɔtee lɛ. Kɛji okɔ, onaa akɛ eji he ko ni nɔ fɛɛ nɔ ko yɛ jɛmɛ. Mi nɛkɛ, mina opportunity lɛ ni mitee jɛmɛ be mli ni egbele nɛkɛ facility nɛɛ. Ni efee mi naakpɛɛ akɛ Ga fɔmɔbi ko yɛ nakai. Mɔ ko nyɛ ekɔ eshika kɛba Ga ni ebahe shikpɔŋ ni ekɛɛ egbele helatsamɔhe ni ekɛwa. Ni etsɔɔ mi akɛ Gamɛi, nɔ ni awieɔ yɛ wɔhe akɛ wɔwaa wɔhe lɛ, efeɔ akɛ mɛi komɛi yɛ mli ni amɛnuuu. Etamɔɔɔ nakai. Doc, ni wɔkwɛ mfoniri nɛɛ, mina akɛ atale kɛ nibii komɛi kwraa hiɛhiɛ mli. Ojɛmɛ, nyɛhɔɔ atale? Ofainɛ, daabi, wɔhɔɔ atale. Hewɔ atale ji nɛɛ, mɛni akɛfeɔ? Hewɔ atale ji nɛɛ, akɛke mi kɛjɛ maŋsɛɛ, ni miba, hewɔ mi-ship kɛba. Ni mi-decide akɛ maja maha kutso abii lɛ. Te kutso, mɛni yɔɔ he ni ohelatsamɔ? Mɛni yɔɔ he ni helatsamɔ yɔɔ? Yoo. Doc, agbɛnɛ wɔgba sane akɛ Gamɛi. Ofainɛ. Ojɛmɛ, mɛni pɔtɛɛ nyɛfeɔ yɛ jɛmɛ? Mɛni hela aloo mɛni ji nɔ ni nyɛtsuɔ? Mijɛmɛ, wɔkwɛɔ helaji fɛɛ. Because mi-train as a general practitioner. Hewɔ jeee specialist ji mi per se. Shi what general practitioner means ji okwɛɔ from head to toe. Ni okwɛɔ from yoo hɔlɔ to yoomo. Okay. From baby to an adult. Hewɔ, wɔtsɛɔ lɛ full spectrum. Okay. Medical care. Hewɔ fɛɛ ko ni baa, manyɛ makwɛ, ejaakɛ a-train mi kɛha nakai nibii fɛɛ yɛ gbɔmɔtso lɛ. Okay. Ni ha ni wɔna, mɛni kɛ mɛni nɛkɛ ni yɔɔ jɛmɛ? Ejaakɛ mile akɛ jɛmɛ he ko he ni ogbele ni. Ni amrɔ nɛɛ, wɔmami lɛ egbele nii nɛɛ yɛ Joma, aloo mi ma. Joma. Yɛ Joma, yɛ Ablekuma. Wɔfɛɛ wɔle Joma he ni aheɔ tilapia yɛ nɛɛ, wɔfɛɛ wɔle jɛmɛ, jɛmɛ ni egbele yɛ. Mɛni ha okɛtee Joma? Mɛni yɔɔ Joma he? Ejaakɛ bɛ Nɔ ko bɛ Joma he. Fe Nyɔŋmɔ moŋ ni kɛ mi tee jɛmɛ. Miitao shikpɔŋ yɛ Ghana. Ni he fɛɛ ni mana, kwɛ nakai nɔ ko ni mafee. Mibɛ specific nii nɛɛ, he ko akɛ oo miitao yɛ biɛ Osu, aloo miitao yɛ Ga Mashie, aloo miitao. Mihiɛ ni miitao shikpɔŋ. Ni jɛmɛ akɛ mi ba. Wɔna jɛmɛ akɛ mi ba ni mina akɛ amɛbɛ clinic yɛ jɛmɛ. Mi-decide akɛ bɛ jɛmɛ ni mafee nakai nitsumɔ lɛ. Okay, bɛ tsɔɔmɔ wɔ, o-facility lɛ nɛkɛ, kɛ wɔba jɛmɛ, mɛni kɛ mɛni nɛkɛ ni wɔbaanyɛ wɔna yɛ jɛi? Hewɔ, bɔ ni mikɛɛ, wɔtreatɔ nɔ fɛɛ nɔ, mɛi baa, ni ekolɛ amɛ-BP etee ŋwɛi, etee ŋwɛi so much akɛ shi, o-worry akɛ amɛbaana stroke. Wɔtreatɔ nakai nɔ ko. Wɔtreatɔ diabetes. Ghana maŋ nɛɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ, obaana mɔ ko ni fla bibioo nɔ ko etete lɛ. Ekwɛ aahu bɛ eyatsɔ nɔ ko agbo. Bei komɛi po ebaabala akɛ esa ni bɛ nane afo. Wɔfooo nane yɛ jɛi ejaakɛ wɔfeee actual surgery. Shi wɔtreatɔ wound ni ji fla, hela kɛ nibii. Wɔkwɛɔ yei hɔlɔi hu throughout amɛ-pregnancy lɛ kɛyata amɛfɔ. Ni wɔfɔɔ mɔ hu yɛ jɛmɛ. Ni kɛ afɔ bo atã hu lɛ, wɔkwɛɔ obi lɛ. Hewɔ Bɛ full no ji service. Full service or full spectrum ni kɛkɛ. Yes. Hewɔ mɛni kɛ mɛni nɛkɛ ni yɔɔ jɛmɛ, wɔnaa akɛ delivery nɛkɛ wɔ. Wɔnɔ tsɔɔ wɔ nibii komɛi ni. Hewɔ wɔyɛ nɔ ni Ghanabii tsɛɔ lɛ OPD, ni ji bɛ outpatient department. Bɛ obaana akwɛ bo ni oya shia. Ni wɔyɛ inpatient hu, ni ji kɛ obaana akwɛ bo ni wɔna akɛ ohe tseee bo, ni jeee nɔ ko ni wɔbaanyɛ wɔkɛɛ akɛ ya shia ni wɔtsɛ ohe, wɔbaahe bo aŋmɛ shi ni akwɛ bo yɛ jɛmɛ. Wɔyɛ tamɔ bɔ ni mikɛɛ yei hɔlɔi, scan, ni ji bɛ ultrasound, ni akɛbaakwɛ gbekɛ shikamɔ mli kɛ nibii komɛi, nakai wɔfeɔ nomɛi hu yɛ jɛmɛ. Ni tamɔ bɔ ni owie, wɔfɔɔ mɔ hu yɛ jɛmɛ. Hewɔ nakai nibii kɛ ohe ko egba wɔkpɔ. Hewɔ nɔ fɛɛ nɔ ni ji medical care wɔ provide yɛ jɛmɛ. Hewɔ amrɔ nɛɛ, mɛni ji challenges ni onaa yɛ he ni oyɔɔ? Oh, challenges lɛ pii kɛkɛ. Shi eko ji main challenge bianɛ kɛha pii kɛkɛ tamɔ bɔ ni mikɛɛ road lɛ. Road lɛ is a major problem. Mile akɛ jeee jɛmɛ pɛ. Hei pii yɛ shi mi hu nɔ ni migba minaa ji no. Ejaakɛ shi kɛ mɔ ko bɛ hewalɛ ni he ni ekã ehiii ni akɛ lɛ miiba ni road lɛ ehiii ni potholes kɛ nibii nakai, especially kɛ eshɛ rainy season lɛ mli, ebɛ hiŋmɛi nɔ. Hewɔ no ji one of our biggest challenge bianɛ. Shi tamɔ bɔ ni otsɔ oje hiɛ ni owie road lɛ jeee nii nɛɛ, kɛ oji wɔ kɛ wɔbaawie road nɛɛ. Bɛ wɔnako wɔya. Shi mi miitao male challenge pɔtɛɛ ni oyɔɔ yɛ o hospital lɛ, ejaakɛ amrɔ nɛɛ shi ni wɔta biɛ nɛɛ akɛ Gamɛi, ni wɔmiitao ni wɔye wɔbua bo akɛ wɔnyɛmi yoo. Ojwɛŋ wɔhe, ojɛ English abɔtsɛ mli, obaafee nɔ ko nɛkɛ. Mile akɛ ona problem fioo kɛ mɛi ni baaba. Ejaakɛ oma, shi gbɔmɛi adesai ni kɛ helai baaba ni oba. Wɔ no sane miitao ni wɔgba amrɔ ni tsɔɔmɔ wɔ, mɛi miiba, ona mɛi okwɛ, aloo mɛi ona, amrɔ nɛɛ hela po kɛ nibii ni eba hewɔ, afee aha baba, wɔ bo hu te ona aloo. Ona, Ghana nɔ komɛi ni yɔɔ wɔhe ji, wɔyaa hospital.